¿Toni kijtosneki nimokahkawa? Nimokahkawa. Yo me suelto. Yo me suelto. Ijkon. De soltar, de nimokahkawa, de desvanecer. Kema. ¿Toni kijtosneki, Telis, ishpankayotia? Ishpankayotia es preguntar, pedir autorización. ¿Kox niwel nikijtos nimitsishpankayotia, nimitsishpankayotia? Ajá. Ishpankayotia. Kema. Ijkon, pedir autorización, tu opinión. Ijkon. Ijkon niwel nikijtos nimitsishpankayotia. Yo te pido a ti tu opinión. Se tipitsin kachi mas se tayekankal. Kema. Ajá. Kema, kema. Ijkon. Telis, tasheloli. Tashelolis. Separador. Tashelolis. Tasheloli. Para nehua, tashelolis es repartir. Tasheloli, san tasheloli. Reparte. ¿Y kinin se kijtoskia separador? Amo tasheloli. No, no, kualtia, tashelowa, reparte. Ijkon. Tahtolme onechiliken. Ijkon. Tagame tlen owalaya itech Kwetsalan, Telis. Ah, ajá. A ver, Telis, pipilol. ¿Arete? Pipilol. Kema, pipilol. Ta kema. Kema. Ijkon, de mopipilowa, de que cuelga. Mopipilol, Telis. Ijkon. Mopipilol moita kualtsin. Tasokamati. Kema, kema, kema. Pipilol. Telis, kikishtok, nikikishtok. Ah, nikikistok. ¿Kikistok? Ajá, chiflar. Silbar. Me dijo loquito, no, kikishtok. Ah, loquito, nehua nikuatahtapolohtok. ¿Qué? Espérame, amo kikishtok. Nikikistok es kinin mokaki, Telis, kikishtok. Keme tlen, keme. Kikishtok. Mas, keme. Ijkon amo nikaki. Kikishtok, amo. Nikikistok es silbar. Nikikistok. Ijkon, es silbar, chiflar. Silbar. Amo nihmati kinin tehuatsin tikishmati. Yo sí. O es, o kijtosneki estoy chiflado, estoy loco. O sea, kema, Telis. Kema, es que, pero ompakawin. Ompakawin. Ajá. ¿Ton kijtosneki ompakawin, Telis? Más o menos, por ahí. Ajá. Espéreme, ompakawin. Como kitowa más o menos español, algo así. Ah, algo así. Ajá, ijkon. Algo así. Ompakawin. Ompakawin. Telis, kikishtok, ijkon. No, kikistok. Kikistok. ¿Loquito? Kikishtok. Ok. Kema, pero tehuan amo mas tikui. ¿Ijkon? Amo mas tikui non tahtol. Ajá. Tehuan kikistok es de chiflar, chiflando, silbando. Sí. Con la boca. Y silbando, ¿wan silbar, kistia? Kuali, kuali. ¿Kistia? Ijkon. Sí. Kikisi, kikisia. Kikisia. Chiflaba, silbaba. Nikikisa. No. Nikikisia. Nikistia. Nikikisia. No, ¿kinin mokitowa yo silbo? Nehua nikikisi. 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 Ijkon. Silbar. No. Kamoten. Ajá, kema. Ajá. Telis, loquito. Loquito, Telis. Kuatapopolohtok. Kuatapopolohtok, kema. Ajá, o amo tamati. Kema. Amo tamati. Amo tamati. Ijkon. Ijkon. Telis, es melsimia. Ahogarse. Ijkon. Melsimia. Tasentiloni. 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 Kampa tiknechikowa. Onechiliken keme se morral, Telis. Vale. Pues, kema. Tasentiloni. Que junta, que kampa monechikowa, tiknechikowa tensa, tensa san ten amo, kema. O kampa tiknechikowa at, kema. O, ajá. Ijkon. No sé, keme se, ¿cómo se dice? Tayektaliloni. Se shikali, keme se shikali. Ijkon, se shikal. Kema, Telis. Ijkon, ijkon. Ompakawin nikaki se tipitsin nin tahtol Kwetsalan, maya se tipitsin totahtol. Kema. Amo simi, pero kema. Amo simi, Telis. Ajá. Telis, totomoch yewatl. Totomoch. Totomoch yewatl. Totomoch, nehua ijkon sa totomoch, ajá, es la hoja del maíz. Ah, espérame. Hoja del maíz. Ajá, para hacer tamales. Kema. Sí, den taol, den sinti, de la mazorca. Kema, Telis. Ijkon. Telis, ¿ton kijtosneki kuetashatiloni? Kuetax. Kuetaxatiloni. Kuetax, tehuan es kuetaxtli, ¿no? Es este, piel. Kema, Telis. Cuero, pero kuetax, ajá. Ihkon, maya kihtosneki ompakawin kuetax, plástico, nochi den plástico. Ihkon, xa kema, tehuan amo tikwih. ¿Kenin? Vaso. Keminon. Español. Kema, Telis. Kema. Telis. O atiloni. Atiloni. Atiloni, con lo que bebes. Kema. Agua. Atiloni. Ihkon. ¿Xikali amo, Telis? Xikal. Kema, xikal. Jícara. Ajá. Ah, ihkon. Kema. Otikpiayan xikal, miyak xikal. Achto katka xikal. Ihkon. Kema. Ihkon. Telis, este, xalxokotl. Xalxokotl, guayaba. Kema, xal, ¿keye xal? Ah, nehua amo no nikmati, keman katka ninohnel, Kema. nehua nikihtowaya ke xalxokotl porque mochiwa tech, nehua nikihtowaya, mochiwa tech xal. Ajá. Pero amo melan. Bueno, mochiwa tech tal. Tech tal, pero ka amo nimitsilis keye xalxokotl. Kema, ihkon, Telis. Xalxokotl. Telis, ¿kox nikweli nikihtos moyemaniktaya, moyemaniktaya? Moyemanitaya. Temachtiani, se tonali kwalkantli, ipan kwalkantli, okatka en el rayo del sol. Ihkon. ¿Ton tikchiwa, temachtiani? Ah, san nimoyemaniktaya. Ah, nimoyemanitoya. Ah, que se está calentando en el sol. Moyemanitoya. Moyemanitoya. Kema. Ajá. Sí, que te estás calentando en el sol. ¿Keni moihtowa se parece, se parece? ¿Keni? Maya, maya. Maya. Ajá, maya. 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 ¿Se parece? Maya. Ujú. A ver, xinechpalewi. Nehuatl nio. Tehuatl tio. Tio. Yehuatl. Yehua. Yehuatl. Ajá, yehua. Yuwi. Él va. Yehua, yehuatl yuwi. Yehua yuwi, porque amo wel tikihtos yehua yo. Yehuatl yuwi. Yehua yuwi. Kema. Él va. Kema. Ihkon. Tiyuwin, tiyuwin. Tiyuwe. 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 Nosotros vamos. Ihkon. Tiyuwe. Tiyuwe. Nanyuwe. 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 Ustedes van. Kema. Ihkon. Wan yehuan yuwen. Yehuan yuwe. San yuwe. Ihkon. Kema, Telis. Ok. Sí. No, es que inon tlahtolchiwa motokayotia ika kaxtilan tlahtoli irregular. Ipan se variante, es variante que amo. Kema. Amo maya. Amo ixtamati, ajá, amo ixtamati. Amo ixtamati. Ihkon. Ixtamati. En pasado, onia. Ah, niahka. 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 Tiahka. Tiahka. Nenyahka. Nenyahka es yehuatl, yehuatl. Ah, tiahka. Tiahka. Oh. Niahka. Tiahka. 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 Yahka. Yahka. Wan tehuan. Tiahka. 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 Ustedes fueron. Nemehuan nenyahka. Nemehuan nenyahka. Nenyahka. Wan yehuan. Yehuan yahka. Yahka. Ihkon. Hijo, Telis. Kema, simi. Nehua nikihtowa ke amo wel mo. Ok. Keni nimitsilis, amo wel moixpehpena, amo onkak se tahkuilol. Kema, Telis. Den kimelawa kwali nin totahtol. Ihkon. Tataman. Amo, amo kipia se tahkuilol den kihtowa ma melawak nochi. Tataman. Kema. ¿Ton kihtosneki tataman? Diferente. Tataman. Ihkon. Tasohkamati, Telis. Amo teyi.